Sebut kalak, "Polan, polan, rumahmu meseng di." "Aku sabar," nina. "Tapi Hondamu di da, mu tong selamat ke di." "Makai sabar aku meseng keringat deh." Meseng keringat deh, begedi model sabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Syukur alhamdulillah, rut-rut kita panjatkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang atas izin sida kita dapat sepuk pulung ni batang ruang de dalam keadaan ditimpa duka. Mudah-mudahan dengan rohna kita ni batang ruang de dapat menghibur ahli bait, dan kemudian dengan harapan si kita bacakan, bahkan kita doakan, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga almarhum mudah-mudahan diterima segala amal ibadah sida, nilipat gandakan segala pahala-pahala sida, niterangkan kuburan sida, nilapangkan kuburan sida, nidauhkan dari azab, diberikan kasih sayang, sehingga kuburan sida mudah-mudahan menjadi taman-taman surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tebeken junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai panutan kita, contoh suri tauladan bagas nggeluh kita, yang apabila kita selalu berpegang teguh dengan dua si nitadingkan sida, yaitu Al-Quran dan sunnah-sunnahna, maka insya Allah kita ndak akan pernah sesat untuk selama-lamana. Apalagi da kita perhatikan ni zaman sendah da, mbue nggo aneh-aneh, beragama aneh, ustad-ustad pe mbue aneh sendah da. Let kita perhatikan zaman sendah da, kalak beribadah, sembahyang, sambil lompat-lompat ia sembahyang. Let lebe kita perhatikan bahanna monumen, cut-cut, masjid, tempat ibadah kalak Hindu, Buddha, gereja, boleh dikeliling-kelilingina sambil selawat. Gelar selawatna nina selawat Pancasila. Bahkan pernah terjadi di Mekah, nda kalak Indonesia nda pengulah. Ketika melaksanakan ibadah umroh, kerina jamaah membaca labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Ia ndak bacana edi, yang bacana Pancasila, satu, Ketuhanan yang Maha, edi bacana keliling-keliling. Sehingga ditegur oleh Raja Salman pada waktu itu. Jadi mudah-mudahan jamaah sekalian, kita teruslah berpegang teguh dengan dua nitadingkan oleh Nabi kita. Pertanyaanna, kai gat mbue muncul aneh-aneh, mbue muncul aliran sesat, tapi yang paling anehna mbue kalak ngikutisa. Sebabna adalah karena ni tengah-tengah umat di suatu daerah ataupun ni suatu tempat, berarti malet kalak alim ni hadi, malet kalak berilmu. Sehingga orang-orang aneh naik ke permukaan untuk mengambil peran. Let kandu ge beritana tule, ndak salah aku 2 tahun yang lewat, kalak mange melaksanakan sholat Idul Fitri, buah kute nggo melaksanakan sholat Idul Fitri. Kemudian tanya wartawan kepalana ni, "Pak, Pak, kenapa kalian duluan melaksanakan sholat Idul Fitri?" "Kami lebe, karena nggo kami telepon Tuhan," nina. Let kandu atou beritana? Let beritana di, nggo teleponna ni Tuhan. Dan anehna ni Indonesia nde, model-model begedi ndak cepat ditindak de ndak viral. Viral be, mbue be protes. Sampai-sampai bersuara MUI baru niprotes. Nah, oleh karena ini jamaah sekalian, bersyukurlah kita de ni tengah kute kita, ni daerah kita, ni desa kita, lot tong tengku, lot tong ustad, maka kita hargai, maka kita perhatikan, ulang kita remehkan. Kadang-kadang kita nda aneh. Ketika let ustad-ustad, tengku-tengku luar daerah roh be Cane nda, luar biasa kita muliakan. Alhamdulillah. Memang harus kin begedi. Orang alim, orang berilmu, yang membimbing umat, memang kita muliakan. Tapi sangat disayangkan, deh kalak luar nemu kita muliakan, tapi kai kase tengku ni kute kita ndak kita perhatikan? Kai kase ustad-ustad kita ni kute kita remehkan? Bahkan kadang-kadang kita perhatikan ustad-ustad kita seolah-olah male regena ni tengah kute kita. Padahal, deh lot terjadi kase hal empat perkara, salah satuna ringanna masalah fardu kifayah dan lain sebagainya, tengku ise laksanakan? Apakah tengku luar daerah? Ndak. Pasti tengku kita ni kute kita masing-masing. Oleh karena ini, cara kita bersyukur tebeken Allah, bahwa ni kute kita lot tengku, mari kita muliakan, mari kita hargai, mari kita perhatikan tengku kita masing-masing ni kute kita, tempat kita minta petunjuk dan minta yaitu nasihat dan lain sebagainya. Yang kami hormati para alim ulama, para ustad, para tengku, cerdik pandai, imam, khatib, bilal, Bapak Kepala Desa, tokoh adat, tokoh agama, kemudian seluruh dari pihak wali, seluruhnya bahkan wali pebesanan, dan bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin ndak dapat kami sebutkan satu per satu, si mbelin ndak dapat kami sebutkan gelar, si cut pe ndak dapat kami sebutkan nama, tapi mudah-mudahan kerina kita diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Bapak Ibu jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deh lot kase roh berita be rumah kita tentang kematian, biasana kita sungkun di, kena kai kin polan ge nadingken? Oh, dekah enggo sakit. Kena kai nadingken? Dabuh kamar mandi ari. Kena kai nadingken? Tabrakan. Macam-macam jawaban. Sebenarna kai si kita tanya ni, enggo nijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kai kata Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa pasti akan mati, kata Allah. Jadi jawaban yang benar adalah, deh lot kalak nungkun, kena kai kin polan nadingken, karena lot nyawena. Ini jawabannya. Jadi jawaban yang benar itu kena kai kalak nadingken, karena lot nyawena. Jadi ise pe kita nda yang namanya makhluk hidup yang diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala merasa lot nyawa kita, yakinlah pasti kita pe pasti akan balik, yaitu menemui ajal kita masing-masing kembali tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas," kata Allah. Dunia nda persis seperti roda yang kami putar, kata Allah. Lot saatnya kita ndatas, lot saatnya kita teruh. Lot saatnya kita lot jabatan kita, lot saatnya kita akan turun dari jabatan kita. Lot saatnya kita lahir be dunia nda, dan lot saatnya pasti akan balik tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman ndak kita toh, tah ise si lebe, tah ise si pudi, ndak kita toh. Mungkin pagi kadang-kadang bapak-bapak, ibu-ibu si ni handa pagi lebe, aku pudi, ma kita toh di. Atau sebaliknya, aku pudi, kandu lebe. Ha, ini pe ndak kita toh. Tapi yang jelas, pasti kita nda kerina balik tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Male ise pe ndak percaya ni, pasti kita nda balik tebeken Allah. Dan kematian itu bukan akhir kehidupan. Enda mahan kalak mbue munuh diri dah. Agakna nadingken di, selesai urusan, selesai perkara, habis masalah. Mbue masalah ni dunia nda, ma tegong kenai, mbue utang, mbue macam, rabut pikiran. Bunuh pelin diriku, selesai urusan dah. Male selesai urusan, Bapak Ibu. Justru seserik-serikna kita ni dunia nda, male sejengkal, male secuil serikna pe deh ni akhirat kita serik. Jadi, deh kita kase nggo nimengketken me liang kubur di, ulang kita gan kita ndak nggeluh tule, nggeluh kita tule. Ndak gak kandu bukti kenan. Nda kata tengku, deh kita ungka kubur, nggeluh kita tule. Gak kita kuruk ina kuburna. Ha di, tengku, male kita nggeluh di. Di kan mati zahir kita. Male ubahna bage kalak medom misalna. Lot kalak medom dua lak. Men sedegesen tangan, men sedegesen medom. Sebuah nda ge mimpi kebogohan, si sebuah nda mimpi kemesengan. Si sebuah nda bogoh, si sebuah nda hangat. Oh, kita kalak si ndak medom nda kita selai, tabohna rakat polan nda medom. Padahal sebuah nda ge nggo kebogohan dah. Sebuah nda ge nggo meseng, nggo kehangatan. Ndak kita toh. Jadi kalak mimpi. Konon tule kita denggo mengket me liang kubur. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ini, marilah kita sadari, geluh ni dunia nda adalah hanya sebentar. Gijap amin dah. Gijap min. Malet dekah, pengakap tu min dekah ni. Kita nda kan mata kita nda menipu nda. Dunia nda menipu. Malet tuhu ni, pengakap kita, kita gan na kita garami, hatu tu roh dekah ni kita nggeluh, malet. Let tule, cuba kandu perhatikan. Deh kandu perhatikan kasa, let deba misalna kalak. Hadi sedang bayak-bayak na, nadingkan. Let artis deh gelarna Tak Gendong lagu na. Sedang tenar-tenar na ya deh, nadingkan. Mbue artis-artis sedang tenar-tenar na, kai nadingkan. Kai sebab na, karena nggo habis jatah rezeki na. Jadi kasa ge bapak ibu, deh roh bue na rezeki ndu hati-hati. Deh ma dekah ni deh. Ha, karena jatah rezeki deh nggo habis kasa jatah rezeki ndu. Ha, hadi ma kandu habis na. Hadi ma kita habis na. Jadi, let kalak memang secara logika nan tegat ni. Deh, ma dekah ni deh. Bah iya nadingkan, ma nadingkan ya. Kepesa let tong rezeki na nakan kepel mangan imbah adi na. Kai kala na turang na. Begedi imbah turang na nakan kepel, mangan, pong nadingkan. Nakan kepel rezeki na tong. Jadi penghabisan. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita menyadari bahwa ni dunia nda oyak kas tading kita nda. Oyak kas kita nggeluh nda ni dunia nda, oyak. Nda kan kita deh ceritana adalah ketika Nabi Adam dan istri beliau memakan buah khuldi. Kemudian ni turunkan ba dunia nda. Kan waktu ni ciptakan, kerina nemu kau pangan, wahai Nabi Adam. Kerina nemu, silahkan nikmati. Buah pelin ulang. Ulang dohori buah khuldi, kata Allah. Dohor pe ndak nemu, apalagi pangan. Karo si beru, ni goda be Nabi Adam, ma mempan Nabi Adam digoda oleh iblis pada waktu itu. Kemudian ni goda lah Siti Hawa. Ada kelemahan Siti Hawa. Kelemahan anak perempuan adalah mudah tersentuh perasaanna. Jadi kasa bapak ibu, deh misalna lah masalah cekcok dalam rumah tangga ndu, atau pe apa wame, masuk kandu laden ni ma pot menang kita di nak kina, seri pe payah. Tu pak kan? Ha, jadi ketera cara na menang, kandu sentuh perasaan sida. Kau roh mengas roh jile na kidah dah. Di mana deh? Antu turun deh. Makin mengas kidah roh manis na kidah ciramu. Ega roh turun na deh. Dega imbang-imbang ku pe sebut na deh. Uli ki jile ni berumur. Jadi mati temanku ini deh. Mana? Mana mengas ini deh? Tapi deh kandu ada ni. Malet deh. Jadi megat kita hancur. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu digoda istri Nabi Adam, tergoda, tersentuh, maka ni petik sida buah khuldi ni pangan sida. Kemudian lapor, wahai suamiku, nggo kupangan dah buah khuldi. Kai ga pangan, me ni larang Tuhan. Kai pe nindu nggo kupangan. Deh ndak kandu ingin sirang wa aku, pangan kandu pe, nina. Pangan sida leh. Pe ingin sida sirang uhu sida. Pangan lah. Deh pe kandu sirang wa aku masuk kandu pangan. Demi cinta sida tebakan istri sida. Pangan sida, sida pe. Akhirna ni turunkan Allah ba dunia nda, akhirna sirangkan Tuhan kana. Antara ujung ke ujung dunia, terpisah kana. Berdoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, sesungguhnya kami nggo zalim tebakan diri kami, deh ndak kandu ampunkan, niscaya kami akan menjadi orang yang paling rugi. Ratusan tahun sida berdoa, ma ni kabulkan Allah, manga ni terima Allah. Maka turunlah malaikat Jibril untuk memberikan cara na kasa ni terima oleh Allah. Wahai Nabi Adam, dega begeno cara mu berdoa soh kiamat ma terima Tuhan tobatmu. Jadi ketera cara na? Ditambah dengan bersolawat tebakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih, Nabi Muhammad kan manga lahir pada waktu ini, tapi dengan Nur Muhammad inilah tercipta kerina. Bahkan Nabi Adam dan Siti Hawa menikah itu adalah mahar sida, mahar Siti Hawa ini adalah bersolawat tebakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kasa ni sebut Nabi Muhammad itu adalah yang pertama sekaligus Nabi terakhir. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena ini, kita ni dunia nda bali. Bali seharusnya kita rut Nabi Adam. Berdoa terus tebeken Allah, minta ampun tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kai? Karena kita be dunia nda Nabi Adam kale, karena gegara melakukan satu kesalahan, yaitu memakan buah khuldi. Kai mega kita cinta be dunia nda? Kai gak ndak lebih cinta dunia nda? Gegara dunia ndak sembahyang. Gegara dunia ma pet nuntut ilmu. Gegara dunia ma pet kita belajar. Gegara dunia tading kerina masalah akhirat. Padahal dunia nda bakalan kita tadingkan, yang kekal adalah akhirat. Maka jamaah takziah yang dirahmati Allah, mari mumpung lot tong napas kita, lot tong kesempatan kita, lot tong umur kita, kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Kemudian wabil khusus tebeken ahli bait, de tertimpa musibah seperti ini, apa yang harus kita lakukan? Pertama, kita pebue sabar. Malet kai pe lain, sabar amin. Sebab gak ketera pe sedihne kita, gak ketera pe lawe mata kita buene dabuhne, gak ketera pe pengguling diri kita, yang sudah ditakdirkan oleh Allah ma pebalik nai. Jadi pebue sabar. Dan ulang salah paham dengan sabar. Sabar di artinya adalah ikhlas menerima takdir yang telah Allah tetapkan, tetapi berusaha untuk memperbaiki keadaan. Contoh, lot misalnya kalak meseng rumahna. Sebut kalak, "Polan, polan, rumahmu meseng ni." "Aku sabar," nina. "Tapi Hondamu di dah, mu tong selamatkan ni." "Ma kai, sabar aku, meseng kerina deh." Meseng kerina deh, begini model sabar. Jadi maksudnya sabar di adalah kita ikhlas, meseng rumahmu, ikhlas kita, ma kita istilahnya salahken Tuhan. Kai si nemu selamatkan, selamatkan. Mu ke Honda luarkan, luarkan. Kai barang-barang si nemu selamatkan, selamatkan. Dan kemudian perbaiki ke depan. Jadi maksudnya. Yang kedua adalah memperbanyak ibadah. Mungkin kadang wari no, ya, sembahyang kita kadang Senin Kamis. Untuk ke depan ulang nai Senin Kamis, tambah sitok hari Rabu. Ke depanne tambah tule soh hari Jumat, tambah, tambah. Akhirnya istiqomah beribadah tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kai, mengket tebeken berikutnya adalah berdoa, mendoakan almarhum de agar diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De ndak kita ibadah, ketera kita doakan se? Ya, aku ndak pe ibadah aku, Ustaz, ku doakan akan ini. Ma terima Tuhan. Bali rut HP kita, malet kai gelarna, malet connect istilahnya. Kita ndak ibadah, terus kita doakan sehari. Sehingga dipanggil oleh Allah. "Ya Allah, ampunilah dosa orang tuaku." "Kai si ampun, kau pe manga ku ampuni," tu Tuhan. Nah, maka oleh karena ini, kuncina anak yang soleh itu adalah dia ibadah tebeken Allah. Walaupun rajin doakan orang tua, tapi dia ndak ibadah, bukan anak soleh. Anak soleh itu adalah ibadahne istiqomah, terutama ibadah solat lima waktu. Karena solat lima waktu nda sebagai kunci amalan kerina. Mbue sedekah kita, mbue amalan kita baik-baik, tapi ndak sembahyang. Jadi ibaratne de kita ndurung ikan, malet temburna. Dapa kita bahan ikan te? Dapa kita bahan ulih kita? Malet. Jadi oleh karena ini, kunci utamanya adalah solat lima waktu. Dan solat lima waktu ini, oh ya, Jumat pelin. Ini kita pun kadang-kadang memang Jumat aktif kita, seminggu sekali pelin amin. Padahal subuh, zuhur, asar, maghrib, dan isya. Jadi adalah solat yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir adalah iktibar. Iktibarnya untuk kita kerina. Wari nda kita saksikan saudara kita dalam keadaan sakaratul maut. Suatu saat kita pe pasti akan mengalami sakaratul maut. Kita saksikan saudara kita nimbah tempat peridinan. Kita pe pagi pasti akan dimandikan. Kita saksikan saudara kita nikafani. Kita pe pagi nikafani suatu saat. Kita saksikan saudara kita nisembahyangken. Walau pe selama geluhne mak pernah be mesjid, de nggo nadingken keteran lah be mesjid terus. Ndak pernah be mesjid die pola, tapi be mesjid kane mbah kau nde. Lebih muka tule kane daripada imam kan lah. Walau pe ndak pernah be mesjid, mengket kane be mesjid. Kita pe suatu saat pasti akan seperti itu. Nggo pul sembahyangken, mbah be pemakaman, nikuburken. Kita pe suatu saat pasti akan dikuburken. Ndak cukup niengketken, nitutup liang lahat, ndak cukup dengan liang lahat, nitimbun tule rut tanoh, ndak cukup sekedar timbun, harus kane nidedoh-dedoh, nipadat-padatken. Kita pe begedi pagi. Ketika kerine nggo nadingken kita, menurut yang kita pahami adalah tujuh langkah nitadingken kita, ni hadi me kita sadar, oh, kepese dunia malak tuhu, kepese dunia mak pas, kepese dunia hamin sementara, kepese ende me nggeluh situhune. Sehingga kalak-kalak ingkar mido be Tuhan, "Ya Allah, geluhken aku tule, ya Allah, geluhken." Iye mido geluhken tule. Dijelaskan, "Kae kane kau mido nggeluh?" "Aku ingin ibadah," nine. "Nangan aku sedekah," nine. "Ndak kin nggo kugedangken umurmu die? Ndak kin nggo lot ulama ceramah die? Ndak kin lot tengku ni kutemu die? Sendah kau nggo mengket bagas kubur, raseken azab-Ku yang sangat pedih," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ini, silakan de garami harta. Oh ya, berarti kita ndak nemu garam harta? Salah kane. Silakan garami harta, tapi cara yang halal. Yang halal halal, yang haram haram. Kita nde kerine lot peluang mengket surge, lot peluang mengket nerake. Misalne kalak bayak, lot peluang mengket surge dari bayakne. Lot kane peluang mengket nerake. Lot kalak bayak garami rezeki dengan cara yang halal sesuai yang disyariatkan Allah, kemudian tidak ditumpuk-tumpuk tujuh turunan, nibantune pembangunan mesjid, santunine anak yatim piatu, kemudian apalagi ngeluarkan zakat dan sebagainya, maka mudah-mudahan hartane nde akan membela ia di akhirat kelak. Tapi de garami harta dengan cara tiga hal, halal, haram, hantam terus. Perlu sikut kiri kanan, sikut kiri kanan, perlu injak yang bawah, injak yang bawah, perlu cemakken gelar kalak, cemakken, jelekken gelar kalak. Setelah dapet harta, putut medengut, ulangken minjam sen, nukarken sen pe mak rene. Ni pututne. Kau ke be sen lupolane. Tetoh lot sen tukar main ne. Makin pututne. Ini bahayene putut. Nah, ulang gat kalak bayak ben, misalnya pejabat, pejabat pe begedi, nemu mengket surge karena jabatanne, nemu mengket nerake karena jabatanne. Bergantung iye syukur atau tidak syukur. Kase adil, ustaz pe, tengku pe begedi. Tengku pe nemu mengket surge gare-gare ilmune, dan nemu kane mengket nerake gegare ilmune. De lot kase tengku bimbingne umat, katekenne halal halal, haram haram, kae pe risikone. Tapi de lot tengku misalnya, kepese ilmune gunakenne untuk dunia pelin. Nitanya kalak, "Ku, Ku, ende hukumne kae, Tengku?" "Haram." "Lagi de Tengku, nggo kami siapken bagin ndu nde." "We te makruh," nine misalnya. Ende tengkune makan nirompangken be nerake de tengku model gini. De haram, haram. Halal, halal. Jelas sudah yang halal, jelas sudah yang haram. Maso nange kita samar-samarken. Jadi, edi pertanggungjawaban kita pagi be Tuhan. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita balik ala kita. Apakah kita pet mengket surge atau pet mengket nerake, pilihan banta. De pet mengket surge, dalanken perintah Allah, dauhi larangan Allah. De pet kita mengket nerake, ya, teruslah. Silakan, bahani kae pe terserah, mak larang, terserah. Tapi ni akhirat pagi baru kita raseken. Mudah-mudahan kita kerine dapat menyadari dan mudah-mudahan kita kerine dapat mengambil iktibar sehingga kita istiqomah beribadah tebeken Allah, mudah-mudahan bertakwa tebeken Allah, dan dengan takwa mudah-mudahan Allah ridho kepada kita, dan dengan ridho Allah kelak kita bisa dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.